Diphu Hithi Pamjai Committee pen se karkli pon. Matijong niphai 8 arni Diphu Hithi Pamjai Committee atum pen chepaterpi ponsi Sericulture Office asai hem adung along se karkli ponlo. Bangso ase pi apotsi arkli nangkok ma pute Diphu Hithi chojor chonam atum do-an mephun me-et okpran mephunji aphansi bangso se karkli ponlo. Bangso Hithi Pamjai ase karkli cheng lake 2018 aningkan pensi cheng ponlo. Sitame la-an aningkan ke arkli pon longledet, laso 8 arni Sericulture Office adungsi arkli ponlo. Lapen labangso jibok ase karkli kurusar amen Lumjong Timung, lake Diphu athan, Boring Ingleng, lake Diphu Inglongkiri athan, Chandra Sing Ingti, lake athan lapen Hemphu ase arkli ponlo. Labangso Hithi Pamjai ase karkli pon along dhorom asong pen chetongdun lapen kurusar atum than pachinidun. Vomut vokan ta mesen, asap dochet pusita lake karkli keder apotsi nangthandun. Thangthe mesen pusi nangthandun. Diphu Hithi Pamjai Committee maiphu Dhonsing Teron, konchunbang Hemari Ingleng. Bangso ase karkli along alangli KAAC Doctor Tuliram Ronghang alanglisi cherapdunlo. Karbi Anglong news kelang atum abangphu bangphi atum aphan, lapen klem abangphu bangphi atum aphan, kardom pajir kardom. Pini nelitum dak Diphu rongsopi along Hithi Pamjai pu nelitum kibi pon ke, kedamtang aningkan 2018 pensi kechenglo, lapen ke pining abang ke ingdeng hini si Diphu rongsopi along Hithi Pamjai nelitum bi pon iklo. Lasi la Hithi Pamjai pu alamthe abang ke lapu-an lo. Itum Karbi atum methang anim do, hako penta hithi along karkli kapijo do, jibok arnam do. Laso aphansi nelitum Karbi akhei itum ta nim rokom do pachini pon nang pusi nelitum laso Diphu Hithi along Pamjai bi pon thu nangkok. Diphu along Hithi Pamjai labangso ke ingdeng hini anlo pini an abang ke. Ahokpet abang ke laso Hithi Pamjai labangso ase karkli abang ke aningkanvang si karkli nangji apotlo. Sitame ilitum chiso la karkli chopiju pulo tangte ilitum chiso tangka poisa dore lahui kedorde dokok titi. Laso ajoine si nelitum chiso adak abang bi nangkoklo. Lasi nelitum la di Greater Diphu Bazar Committee ahin pen tame alanglitum along un-an kecherapdunlo, lapen thu ilitum along non labangso ingdeng hini along abang ke nangkapachunpivek abang ke ilitum kachinghon Doctor Tuliram Ronghang CM sir, alanglisi nangkacherapdunsi pini ta nelitum labangso ase karkli longlo. Alangli jongsi nangcherapdunde puson te ilitum ta achiso akeder abang ke dokok tahai, arkli ke arklivekpo he, sitame non ateng un-edet tahai, ingko paphi nangkok tahai. Lasi labangso Hithi Pamjai abang ke ilitum kopisi karkli nangkok ma, labang ke ilitum Karbi aron barim labangso atengsi ilitum damlo, lasi laso abang ke ilitum Rongker koson ma karkli. Halason thakthaklo, isi ahithi along ilitum kopilo kacheraikomji aphan. Keso ke-un-e pen danglok angton. Ilitum Karbi Anglong along abang ke ladak ke kethenei ahithi lo. Lasi halaso ahithi along abang ke ilitum abang ke kaiketa ingthir-et mesen keso ke-un-e pen ta jokvan nangji pu laso aphan si ilitum labangso ahithi pamjai ke aningkanvang ta arpi nangverlo. Lasi pining abang ke chiso nelitum ta ke ave, jola avedar alam dokok ajoine si chiso ke chorkli chopiju tame chiso ka siksa katora docherlo, tangka poisa le dokok pusitame non nelitum kachohang aluhi ta apor pen nangchetongdun-et un-edetlo, sitame dolo nangchetongdunbomlo. Kadokave aphanta ning karonglo, non nanglitum media person pen chenglok angton la bojar atum anta nangkacherap nangkachetodun do, lapen thu ilitum along habe pinpo pen danglok, ilitum la rong asar rup asar, lapen thu i social organization atum ta nangkachetongdun do, lasi halatum anta nangkacherap nangkachetodun pen ilitum labangso hithi pamjai ase abang ke chun pakalo. Tangte laso karkli kaphojo mane arni kehotpon pu do-ik ma nangtum? Nelitum arni pu abang ke hotponpe, athe labang ke arni hotvek nangji pupe alam abang ke. Athe ilitum labang ke, ilitum angbong pine tangka poisa jongsi joi ke joivan pulo tangte labang ke ilitum aningkanvang dhorok January le arklidet ta chok, February le arklidet achok, labang ke thang mane son ke babe. Pini Diphu ahithi along pudet de. Laso abang ke hedi. Nelitum lapu West Karbi Anglong atum ke Dongkamukam ta arklilo, Hamren ta arklilo, lapen thu Jengkha, Kolonga, Baithalangso nahok ta arkli-etlo. Non ilitum dak Diphu along abang ke non pensi bata hini bela, ingdeng hini bela. Lasi moning ta jongsi apor arni jongsi cheton-et pulo tangte nelitum moning abang ke dhorok January, February along karklidet aphansi nelitum chesik ponpo labang ke. Tangte netum la kechengsi karkli abang ke laso adim thotlo, la sericulture laso adim thot amatsi karklilo 2018 aningkan. Haso si arklilo. Lasi la continue nelitum aningkanvang arkliver un-edetlo, chiso mo penang chethanlo, katora dochet titi amatsi. Nelitum katora mane tangka poisa aphan dele katora ta kali. Nelitum mane kurusar pen danglok. Ekdom angtan si monit atum kevang nang saide maha atum kevang un-e ajat lahui dokok titi amatsi arkli, mane continue abang arkli pon un-edetlo. Anpe hala ke arkli ching ahut abang ke ili nelitum along nangkacherapdun thip abang ke ilitum non MLA dobomlo Rupsing Teron sir. Alangli haso ahut EM lang, halaso EM sir si nangcherapdun pakalo. Ekdom la bojar bethe bethata nelitum la Tuluihi alang Karsi along ta alang mena matang chithurumphlut si nangdun. Pini ta neli mena ta chithurumphlut si along along la dukan tin ta la dukan pangthir nangpo along abang ke neli mena ta chidunlo Tuluihi alang Karsi adun abang ke. Tangte pini abang kosonlo, angthek abang ke mesen ma mate? Oh, labang ke neli mo penang than tin-et dolo. Amut akan abang ke mesen. Sita isi abang ke nelitum chiso pakan ni dokok labang ke dak kurusar atum pen chingki chethanlo labang ke nelitum keder apotlo. Mo pen ason aningkanvang si karkliver ring apotlo he. Sita laso arkli dekde amatsi labang ke chiso keder ajoine amatsi akan hini dokoklo. Thang akesung ave tangho. La kurusar atum nangthan-etlo. Lapu habe pinpo rong asar atum lahui atum nangthan khai. Lasi thang akesung ave ilitum kadokave ta Diphu angkang along kedo-an kereng dok reng ni dolongji pusi alanglitum nangthanlo. Anke kejutsi neli ahin pen abang ke hedi. Ladak nanglitum kopi pi thanlo karkli? Ladak abang ke athan abang ke Inglongkiri ta enponlo, hala kopune Diphu athan ta enlo. Lasonsi ladak Jibok ase lahui an ta nelitum enponlo. Hemphu Mukrang. Hemphu Mukrang Rasinja le. Lapu ahui ase an ta nelitum enponlo ladak.